Balok bojor agedi protikkiyagan somoyot pogodang oye. Eden baganot jokke pappan sommegi, Issore ekjon ebode se hoda hoye, sibe olode milebo bongso, jibe sappo sirebo agat guribo. Munigune tar sombonde hoyon, Isaiah sodi gabor milebo peduli oinei po pudebode. Sibe nangan Immanuel hobak guri hoye. Mika agami hoda hoye, se sason guribo Bethlehemot jormebogedi se hoda hoye. Daniele tar rejjogan hono din thum no obode se hoda hoye. Malakki hobor boyebo sombonde protikkiya gocche, jibe pottan jajukkol guribogi. Kintu jokke somoyan jalloi ar Ijip, Assuria, Babulon, Persia, Gris, ar ikko Rom rejjonni dangor oinei porer, se protikkiyagan ebo durot age bili dega jai. Romor tole Juda manuchchune bari jeyon, tarar mondiran bojong thagurune sason goron. Tarar dejchan sichallo Raja Herode sason gore. David ar Solomon raja dangor dinno durot age bili dega jai. Ar se protikkiya gocche Mesiya hudu, se uttor guriyebo hudu. Kintu puripunno somoyot jokke songsaran gome jukkol oye, jokke Romor pottani goda songsarot joradi oye, ar Grik hodagan bek jador sidu side jeye, se somoyot Issore ham gora durilo. Kintu te manjor mone hoide doge ham no gore. Galili muro muri dejot, mullo neye Nazaret sohorot je jagan sedok nang nei, jeredi manuchchuneyo porichonno gocchonde, Nazaredottun hono ekkan gom jinis ei pare nahi? Sot ekjon sodi gabur mile thedo, tar nangan olode Mary. Tare Josep honde sibe loi jodon bana oye. Te olode mistiri ham gore ar Davidor bongsottun. Judiyo tar bongsogun bohut agedi rajottottun juri pocchon. Mary olode sangadik hammo mile ar te bara bane. Ekdine tar jinghaniyan bodola gelo. Mongol ok, Probuye tore hoj peye. Mary, tui no dores, haron Issorottun hospanagan tui peyos. Sunis, tui pedoli obe ar ekko morot po pudebe, ar tare Jisu nang thoi dis. Te oboruk manuj obo ar tare begottun dangor Issorbo po hobak. Ar Probu Issore tar purbo purichun Davidor singasonan tare dibo. Te Jakobo gorbogun ugure umore umor sason goribo. Tar rejjogan hono din thum odo noi. Mui olunge sudi gabur mile, mor hono morottoi ai pai nei, sen hinguri obo? Pobitro Atta tor ugure ebo, ar begottun dangor Issorbo hemodagane tar sababoloi tore dagibogi. Senottei tui pudebede pobitro gurobore Issoror po hobak. Sunis, tor sodocche Elizabettiyo buro hale pedoli oye. Manje tare baj mile hon. Hintu te pedoli oyede 6 mas olo. Issore no pare para hissu nei. Sa, mui olunge Probur bani daji, tui holede doge mor ok. Sorgodutto je hodagan hoye, sen olode je gurobo Mary pudebo sibe olode Mesia, jibere onek bojor song Judagune bacche agon. Ekdine Mary tar sodocche Elizabetore sebatte tar idu gelo, ar sorgodutto tare je hodagan hoye te goda pottan babilo. Jokke Mary Jakaria dagi gorot sumilogoi, ar Elizabetore salam gurilo. Elizabette Maryr obo suninei tar pedo bidire pobo satte udilo, ar Elizabette pobitro aptaloi boron olo. Birat ro guri te holo. Miler moddhe Issore tore ashirbad gocche, tor pedo bidire pobure Issore ashirbad gocche. Hintu ahitte tui mor Probu mabu, more hobor dora elede. Sade tui more salam gocchochei robu, mui sunnongoi. Mor pedo bidire pobu hujiye satte utte. Bichas gocchos hinotte tui hoballe, haron Probu tore hoide seni purei dibo. Mor ontorane Probure sangadik baini gore, ar mor aptabo mor mukti goriye Issorboyot bari huji oye, haron mui tar nirot bani dasibore te selo hinotte mor aptabo huji oi. Sunis, ikkettun duri juge juge manje more Issore ashirbad peyebo hobak. Haron hemodaboi morte dangor ham guri de, ar tar nangan olode pobitro. Ar jigune tare bokti goron, juge juge tare te doye gore. Tar attan doi bolimondo ham gocche. Jigunor ontorot pottani age, sigunore te sestera gocche. Hemoda bola manuchunore te tara singhasonottun lameye. Hintu te nirot manuchunotte, hintu tagoye manuchunore te sudu attoi di padeye. Tartun doyegan monot thai. Hinotte te tar nirot sagocche ojolot tulle. Abrahamore ar tar bongsogunore te juge juge sahajjo gocche. Sebeden Mary tar adam Nazaredot firi elo. Tar nek Josebe Mary peduli bili hobor peinei tar monan sangadik jaguluk oye. Tare laj pele dibar no sai hinei te mure mure Maryre saribar selo. Josebe tar po no oide sen Mary pedot agede hobor peinei sangadik monoduk oye. Sebeden Maryttun sur guri saribar selo. Sedokke gotte sorgodutto Josebe hudu sobonot dega degi. Josebe jaginei sorgodutto hoide doge gurilo. Josep, Davidor bongso, tui Maryre tor mok ijebe lobar no dores, haron tar pedot agede sibe olode pobitro aptar. Te ikko morot po pudebo, tui tar nangan Jisu thoi dis, haron te tar manuchun tarar pappanittun mukti goribo. Sei lokke Moharaja Kaisare Augusto hugum dede, songsaro manuchchune jon bagene nijor nijor jagat tarar nangani manuj gonanat legidak. Kurini Siria rejjogan sason gorette lokke polim sei manuj gonanagan gora oye. Jon bagene nijor nijor sohorot nang legibatte gelak. Ar Galili dejot Nazaret adamottun Josebeyo Judio dejot gelo. Te Davidor bongso ar Davidor gorbu hinottei Davidor adamanot Bethlehemot te gelo. Te Mary somot nang legibatte jeye. Mary tar jodon banne mokko guro ong ong oye. Tara sot elakke lokke Maryr gurobo obar din pureye. Bethlehemot jidukkun gorba eccho, bekkunore salam janer. Amar gorba goran boron oye hinei ikku gorba tuli no parir. Jidukkune nang legibatte eccho, gom gor di no parir hinei map hema sang. Sei lokke sei bamot bera sagol soriyegune madot thedak. Redot tara bera sagolun subi agon. Ar so, Probur ikko sorgodut tara sidu dega dilogi. Probur mohimagan tarar sero pala por guri pudilogi. Sebeden tara sangadik dorelak, kintu sorgoduttoi tarare holo, "No doreyo, haron suno, bek manuchchunottei sangadik huji obar gom hobor mui anidong. Haron ecche Davidor adamot tomattei ekjon mukti goriye jormo oye, te olode Probu Khristo. Yen tomar idu sinno obo. Ekko huji guro lengera haniloi bereye guri ekkan piyongot poreye toye guri debagoi. Adikke guri birat ekjak sorgodut Issorore baini guri guri sei sorgodutto somare dega dilakki. Begottun ugure Issoror mohima ok, pritibit santi ar manjotte mongol ok. Sorgoduttune janar porendi bera sagol soriyegune tara tara holak. Betlehemot ami ikke jei. Probu amare holo, sen hi olo, seyoi. Sebeden tara hiji hicche guri gelak. Gurobore ekkan piyongot pocche guri, ar Mary loi Josebore tara sup pelakkoi. Gurobore tare deganar porendi, sorgoduttoi gurobor sombonde tarare hoyede hodagan tara pogodang gurilak. Bera sagol soriyegune sen holak, ar sei hodagan suninei bek manuchchune amok olak. Kintu Mary seni bekkani idot udi mone mone hub babi sar. Sebeden bera sagol soriyegune sorgoduttoi tarare hoyede seni bekkani suninei ar deginei tara Issorore mohima ar baini guri guri piri gelak. Jisu jormo onar porendi te jokke 2 bojor ar hoyek maj oye, osin manuj pugottun Jerusalemot lungondi. Sigun olakke pundik. Tara pugottun ecchon, tara olakke tara, tara sombonde goniye ar poriye. Tara lunginei ekkan dorgore para, purisunno dorgore para jagatnot pujor gurilakkoi. Judayunor rajabo jormeyegide sibe hudu? Pugendi tar tarabo ami dekkei, ar tare salam goribattei ami ecchei. Sei jeredi Herode mure mure pundikkunore daginei hon somoyot tarabo degadi tarattun pujor guri lolo. Ar tarare te sei hodagan hoinei Betlehemot tarare dipadelo. Jo, ar gome dale sigon gurobore togeyogoi. Ar jokke tumi tare sup po, more hobor do, muiyo tare salam gori parongoi para. Suno, raja hodagan sunonar porendi pundikkune gelak, ar tara pugendi dekkonde tarabo sigon gurobo agede uju lungegoi song, tarattun akke akke ja dorilo. Tarabo deginei pundikkune bari huji olak. Jokke tara goro bidire somilakkoi, sigon gurobo ar tar ma Mary somot deginei tara adu pari tare salam gurilak. Sebeden tara don boksu hulinei sigon gurobore dan dilakke sona, poirek ar tumbai tel. Sebeden tara Herodor sidu piri no jebatte Issore tarare sobone sobone uj dilo. Senottei tara onno podedi tara nijor dejot piri gelak. Jisu Kristor jormogan olode Issore banga songsaran ar manoppun uddor guribar ekkan porikolpona. Siyen olode ago dinot protigiya gocche puripunno oyede siyen, ar nuo niyom suru oyede se protigiya gocche hodagan. Ei golpobo bek jinissani bodolei di. Ei Jisur jormogane age ar poredi bijokkan bek parok guri di. Ei rettot Issore amar dokke oyegi, jene ami Issoror posaba oi pari. Ei purona bijokkan ikku songsaror sombonde hoye. Ikku songsaran rini sele onek jone sunang, majon ar tagoye obar san ar togan. Kintu ei jinissani loi hono manje nijore nije uddor guri no paron, ar seniyeyo tarare bajei no pare. Ekdin bekkune ami moribong. Mori gele ami mone guri aro jorme pai. Kintu manoppun mole bana den pod age, sorgo ar norgo. Tui ar mui uddor oi paribatte 2000 bojor agedi Jisu ei songsarot jormeyegi. Totte ar motte duk peye tar jibonan di, jene ami umoro jibon pei pari. Se umoro jibonan tottun mone hoy ni? Mone hole Jisure tui goji loinei bichchej gor. Tui sen hamakkai pebe, ar umore umor song sorgot tar loge te paribegoi. Judi tare bichchej no gele, ekdin ami mole malen, hono din amar sujug no tebo, ekmatro potteleyo hono hissu no obo, kintu norgot umore umor song suni soitano loge ami hadei pebongoi.